Halo. Halo. Hai, bagi. Nana, bagi. Hai, selamat siang ite. Manga apa ta? Tadi. Oke. Nana, neka rabo, loce, nana, lagi, loce. Kraeng, soto. Tahu, tahu, yo, ite ta. Itu dah, sudah. Na, neka rabo e. Na, neka rabo ite kali e. Neka rabo tadi. Yo. Ite, lako leso. Yo, ite. Leso yo. Yo, na. Co'o ite, lako-lako mana? Manga apa? Lami mbaru kat di mana si ipar. O, lako bo. Telepon laku lite bo ga. Manga lami mbaru lite bo ga. Co'o sekola ise nana so lite ta, seng so. Gitu. Seng itu koe dari lite ya, tegi seng yang lama ini lite. Ini ya, 5 juta. Terpaksa nitu ga. Ai, mulak ko itu ge, cara ya, dungku nitu. Itu bercerita laku hitu. O, baras balik ke lo. Ite lo. Datang ko, orang tengah orang kanan, manga apa ite ya, barang hitu. Siapa tahu minak mata dite. Buka si ta, buka. Hitu bo ga, pisa, pisa guna, kraeng. Apa hitu bo? Hitu bo. Iya. Iya. Ho'o towe berbata galung. Towe so ite, karena dia ngira ke betak, kraeng. Bakal caci dite. Towe so, kraeng, keluar baru so. Gimana? Tidak, kraeng. Ole kraeng, suan, iyo na. Manga lain warna apa? Kira nggak tadi paling kena. Asal abad tiga deh. Eme nggo'o ta kraeng, manga anak Monas, manga apa si lite? Kain Bali sio, ata bisa lenggo-lenggo sio, kan ite kan? Ada rumah menggo. Ai, kenapa sih aku? Kenapa sih aku? Jadi ho'o ite, gitu kali ite. 230 kali ga. Pande genap 230 gitu. Ada itu apa? Iya. Seng 250 itu aja. Ole, mahal ta kraeng ga. Tawar 230, tambah lite 250. Toe manga? Ai poli, o ko dia poli 30 kan ini? Ole kraeng. Nanti tingkat. Kraeng, asli ho'o ta kraeng. Asli. O, towe. Towe keluaran baru kita so si. Hai, magai bar. Bang, saya lele sama barang saya deh. Towe so e, nang celaya. Minak mata dite hitu. Tentang apa? Baik, kan? Jadi ya, eme nggo'o ta, beta-beta so ta reme masuk ke baru bangku sekola tai, gitu. Cocok anak suruh lagi, taktik, we, dia luar. Mau ta kraeng ta. Eme ngo one kapan dulu lau Ujung Pandang daku te pisan tomek de, lite ita lah kena nona, pake so'o ta kraeng. Iya. Sala dia ka pendek ta. Sala dia ka pendek. Dek, kau boleh ta? Yo. Baju. Memang towe kan ata pika daku ta. Ite dua apa so? Kebetulan le mendelia Ina Derti, warna ini merah. Ina Derti hitu yo. Le hia, betul lah gua drong yang koe. Cuma manga milih tu, bukan? Iyo, ite. Sua hau so. Hitu bo. Apa nih yang tadi, roti itu. Memang ta kraeng, sa kali model. Ai 250 so ya. Habis 300 orang. Eme kat apa? Dua setengah kali ya? 250. Dua setengah kali, tambah kali. Seng nggak kata. O, jadi. Ite, terima kasih banyak, ite. Ai bisnis dagang so daku, ite. Nganceng weli laku. Nganceng kraeng, eme toe manga so, mai niang sua. Nenggitu lite anu. Kure. Gitu ya. Lelo. Sama sudah lite. Te, hai men kira ho'o sua yang ini. Gereng de, gereng cai pan ma, ko pas cocok harga. Maksud daku ta kraeng, ai ho'o bole te ga. Paling 70 kali te ho'o e. Gereng, gereng. Ai, 70 kali ge, kesa. Iya. Ite, ata dami sekola lau Jakarta, one sua kirim seng, tegi kole. So tombo tadi ada kalau. Ya sudah. O, tengah so. Ini berapa? Ini berapa lama ini? Iya. Kelas pisa gi? Kelas 6. Kelas 6. Oke, kelas 6. Kelas 6 gitu. O, iya dah. Hebat. Kelas 6. Tu ya. Wah! So, dobel doang. Aku mendengarkan si dia, kalau dia tu mau kerja terus, kalau aku. Banyak teman, ada bisa kali tinggal, udah istirahat, kalau ibu. Na, aku repot. Memang puli, aku repot begini. Kraeng Bota, telo sibuk kita dite. Te beta ga ke Jakarta, beta ada misu anak koe ho'o dia masuk bangku kuliah dite. Do keta tegi selama ini. Nya te kure apa nih mau kuliah yo. Ho'o de wulang, ho'o de kirim seng dia, gitu. Dodo rak bota. Ho'o de kirim seng wulang, ho'o le masa mana telepon. Ya, apa sini beto dari telo? Sini beto. O, Bae ngasang hia? Yasin si hitu. Yasin, mantar di Titus. Mantar di Tus. Tus. Iya. Tus, cing tengah satu Mangga. Tus Mangga, anak di Don Mangga hio. Ole, Mau ta, ite Mau. Mau Ndoro, empo dite. Iya. Ini Yasin. Iya. Pos le manting di sini aku dia ngosi. Tapi tolu. Iya, Mau. Mau ya nang sili bisa. Mbawa lagi hitu lite. Ata suan tong setengah sili. Mbawa lagi hitu lite lo. Mede-mede bae ini agak jurso. Iya. Sehingga aku salut kole aku, mantar di kraeng apa hitu, Kraeng Tus hitu, Tus Mangga hitu. Mau Ndoro empo hitu, hami nunduk ise Ndoro empo. Mau, kraeng. Mahal apa si bo? Ata tinggai hitu bo? Tinggai? Iya. Namun, apa hitu lite? Apa? Baru, bae. Bina tu. Bina tu. Iya. O, bukan desa. Nggak baik. Toe ma tepung koen te putar kopi ge. Asi. Putar teh kat ta we. Asi pande sibuk, elo. Apa pande nenggitu ya? Toe manga kopi dite. Asi pande sibuk, asi pande sibuk, elo. Na, ledo we laku so gelang, nana. Sudah. Mau tak pakai ini, ini. Ini baca sekali. Baru baca, sudah, baru baca. Ya, Kraeng Bota, isap laku sebatang. Sudah, pernah. Jadi ya, timo. Lu kau santai, kita masih mudik. Kenapa? O, Bang. Ane dan di bawah itu ta, ama, telung kali lipat hitu ba. Sekang ta. Kenapa ta? Yo, na. Kau lah. Toe manga nai, toe di koe depan de. Tiwang aduh, mai lah, ko lite pisan taung olo di ta. Tolang. Toe manga ngo one le, lolak ke main lah. Kota baru nggak, tim saya? Iya. Mau ini. Baru nggak. Mau koe, itu toe ma bisa pulang. Tidak bisa pulang. O, iya. Ada tu dadah kamu, Neta. Toe manga. Sehat, sehat. Iya dong. Na, kita ikut nanti. Na, dah, aku kecap. Kita harus. Na, kita kecap. Kopi ya. Sekarang harus koe kita ta. Iya. Mik, gile. Bisa ada aman. Tuang, anu koe ini ya. Anu koe ini, kraeng. O, iya. Kopi kan, na. Sepi sampai mbaru ni. Coba ya nenggo, cenggo, ada rumus, coba nenggo. Neng pasti ke sepi, ada tekan baru. Neng pasti ke sepi, sumpah.